Elija chu Ahab kuoma chun, "Lalpa, a hma ka ngirna hlak Israelhai Pathien hringna salin ka hril a nih. Kum ieng zat amani sung chu ka thu naw chun ruo le daidaw hrim hrim ta naw ni," a ta. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Elija hi a background hriet ding a tlawm em em el a, Bible-a hin. Ama hi introduction khawm a nei ve naw a. Elija hming hung inlang ṭanna chu bung 17, Lalhai hin Ahab kuoma Pathienin a tir ang tak thu va hril dinga tir a nina hung hril hi, hi Elija hung inlang ṭan phutna a nia. A hnung tieng chu a chanchin hriet peiin a ngum ta a. Elija chun Ahab kuoma, Lalpan thu hril dinga a ti hieng angin a va hril a. "Lalpa, a hma ka ngirna hlak Israelhai Pathien hringna salin ka hril a nih. Kum ieng zat amani sung chu ka thu naw chun ruo le daidaw hrim hrim ta naw ni," a ta. Helai hi a background sei tak el a um a. Ieng leia Elijain hi thu hi a va hril el am a na Ahab kuoma hin, ti chu zawna poimaw tak a nih. Ahab, Israelhai lal dinga Pathienin roreltu dinga lalhai hrim hrim kha Israel sungkuo enkawltu dinga Pathienin an ṭhut an ni tawl a. Amiruokchu Pathienin a insung enkawltu dinga a ei sihai kha lal ringum lo le lal fel lo tak tak, Pathien ṭi mi ni loin lal kha tam tak el an lo um a. Chu laia lal ṭha lo, lal suol chu Ahab hi a ni ve a. Ama chau ni loin a nuhmei khawm, Jezebel hi nuhmei suol tak el a nia. Israel ram sunga hin Pathien hring, Pathien tak ni lo hi an pathien dingin an lak lut a, chu chu Baal pathien a nih. Baal pathien hi Israelhai pathien angin Jezebel ruoiin lak lutin lo um a. Mi tam takin Baal pathien hmaa hin kunin chibai an buk a. Pathien tak biekin an lo zui a nih. Khang hun laia an inchuktirna chun Baal hi ruo pathien a nia. Ruohai insurtirtu pathien a nia. Ruo a hung insurtir pha pha chun hnuoiin ra ṭha a hung insuo a, thlaihai an hung mawng a, thing hnahaiin hna thar an hung lak a, ran ruolin fak ding an hung nei a. Chuongchun hnuoiin ra ṭha tinreng a hung insuo pha chun damna mihriemin a chang a. Chuleiin chun mihriem damna chu chungtienga inthoka ruo hung insurna hi mihriem damna innghatna len tak a nih. Chu chu ruo insurtirtu chu Baal hi a nih ti kha an ringna a nih. Chuleiin chun khang hun laia Israel mipuihai chun Baal pathien suk lungawi dingin Baal limhai an siem a, thing limhai damin lung dam an ker a, thir damin Baal lim chung chun an inngir a, a hma chun an ding ṭha ṭhunin an bawkkhup a, chibai an buk a. Ṭhen chu tlangahai, tlang sangahai chun Baal pathien an inngir a, an fak, an dawn, an buhai, an thlaihai, an ranhai chu Baal pathien suk lawm tumin, ama inthoka malsawmna an dawng theina dingin Baal kuoma chun an inthawin chibai an buk rawp hlak a nih. Chuong ang chun ram fe dan, culture angin, pathien angin an lo nei zo ta a. Israel mipuihai chun Pathien hring, Pathien tak chu hnung lo nghatsanin, malsawmna hnar chu pathien Baal anga lo ngaiin, Baal kha pathien, iengkima malsawmna hnara lo ngai tein, Baal pathien hmaa chun lo kunin, nasa takin an lo zui ta a nih. Chuleiin chun Pathien lungawi ta naw leiin, Lalhai bung 17-na hin, Elija, Tisbe mi, Gilead rama mi chu Pathienin a ko suok a. Lalpan a tir ang takin Ahab kuoma chun a va fe a. "Lalpa hmaa ka ngirna hlak," a hung ti a nih. Pathien hmaa ka ngirna hlak. Ringum taka a rong ka lo bawl hlak chu Pathien hringna salin hi thu hi ka hril a nih. Ka thu naw chun, Pathien thu naw chun, hi ram sunga hin ruo hrim hrim daidaw khawm kum iemani zat sung chu hi ram sunga hin tla naw ni ti chu a hung hrilna a nih. Huoisen takin Elija chun hi thu hi a chawi a. Lalpa thu naw chun ruo hrim hrim ram sunga hin tla ta naw ni a, daidaw khomin ram hi deng ta naw ni. Ram hi ṭawl ta ngat a, fak ding um ta loin ṭamhai hung tla ta ding a nih. Jakob ziek ei en a, kum 3 le thla 6 ruo hrim hrim a tlak naw thu kha Jakob ziekin a mi hril pek a nih. Kum 3 le thla 6 ruo hang sur naw che sien la ei ni lai hin. Ni hni ni thum a sur naw khomin Saikot lampui chu two wheeler-in ei fe lem chun ei hnarkuohai, ei mitbuhai bang vong el a ni a. Kum 3 le thla 6 ruo sur naw sien la. Thlai mawng ta naw ngat a, tui hnar kang ta ngat a, fak ding dawn ding um ta naw ngat a, ṭam char hmabak. Fak ding um lova thi chau hmabak. Chu chu, chu ngirhmun char chu Israelhai hi an hung tuok ṭan ta a nih. Elija kha Lalpan a fena ding hmun a hril a, chu taka chun a fe a. Hi taka inthawkin suok la, khawsak tieng panin fe la, Jordan bula um Kerith vadung. Chu taka chun hang inbimang rawh. Kerith vadung tui chu tla ni ta ti a. Iemani chen a um hnung chun Kerith vadung khom kha tui a hung kang a nih. A fe sun nawk a, Zarephath-a a lut a, meithai nu kha a chanchin hre ngei in ta. Fak ding bei le tui a hni a. Zing tieng le zan tienga fak ding mang mang bei chite an nei a. Elija-in a hni a, ka pek che chun, hi chau hi kan fak ding um sun a na, hi fa zo kan ta, kan thi el ding a nih. Nghak dang an nei naw a ni khom kha. Chu chau chu an nei sun ve a nih. Chu umzie chu a ram thleng khan ṭam kha nasa takin a tla an ta tina a nih. Ṭam a tla, fak ding an nei ta naw a, chu taka chu hnuoiin ra an suo ta naw a. Vadunghai an kang zo a, an ranhai kha en inla. Chang 39 khan vadunghai saw va en ta u, hlo dam a um am? Chuong naw chun ei ranhai khom an bohmang zo ding a nih, ti hielin siehlawhai tirin vadunghai dam a van survey tirna kha ei hmu a nih. Chuong chun vadunga tuihai khom an kang zo a. Ram mipui intlan ding, fak ding, dawn ding, bu le bal an nei thei ta naw a, thar suok ding khom a um ta naw a nih. Khang po po kha Pathienin inchuktir a nuom leia thil a thaw a nih. Ahab le a nuhmei Jezebel-in Baal pathien an lak lut a. Israel mipuihai kuoma chun hi Baal pathien hi ruo pathien, hnuoi chawmtu, ruohai insurtirtu pathien ngei chu a na, chuleiin chun ama chibai bukin an kun a. A hmaa inthawin an kun a. Pathien a lungawi naw leiin, kei hi Pathien a nih tiin mi hriet theina dingin, hi rama hin ruo hrim hrim sur naw ni a, daidaw khomin in rama deng naw ding a nih, tiin hriet theina dingin, kei hi ruo le khawbawl le thil iengkim chunga thuneitu, hnuoiin ra ṭha an suo theina dinga malsawmtu, ruo insurtirtu, khawbawl sik le sa iengkim el siemtu Pathien ka ni zie in hriet theina dingin, ruo hrim hrim in hmu naw ding. Tui dawn ding, fak ding ṭha, hlo hring ṭha in hmu naw ding ti Lalpan Elija kuoma hi thu hi a van hriettir a nih. Ramin nasa takin harsatna an tuok a, a tawpa bung 18, 19 ei kai a, Karmel tlanga inelna nasa taka um kha ei hriet ring a um a. Baal hmaa inthawina maicham buotsaia, thisen suoka, mani taksahai khom in-at pawpa, malsawm dinga kotuhai kha a hlawtling an um naw nih. Elija ruok chu Lalpa hmaa an lang a. Lalpan Israel lal le a mipuihaiin ama ngei Pathien hring hi Pathien ngei chu a nih ti an hriet theina dingin, Elija maicham chu sukkangin a um a, Lalpan ruo malsawmna han a zui a nih. Pathien inpakin um raw se. Mi inchuktir a nuom thil tam tak a um a nih. Vawisun hin thlai malsawmna ei fak ei dawn hai dam, thlai ei va tu a, vawizan hai dam, vawituk hun hai dam, thlai malsawmna ra hmasa hai, thlai hring hai ei hmu a, ei fak ei dawn a. Malsawmna tam tak kha thlai hai khan Lalpan ei taksa ngei zawng ding vitamin chi tinreng a lo thun sa um a. Chuong hai hmanga ei fak a, ei dawn a, ei hring theina dingin Lalpan hnuoi hi a malsawmna a chawm tlat a ni chu. Chuleiin chun malsawmna hnar hi Pathien a na, ama ṭhang lo chun hnuoiin ra an suo thei naw a. Hnuoiin ra an suo ta naw chun mihriem le rannung tinreng haiin ei hmabak chu ṭam le thina chau hmabak ei nih. A hun tak peia Sam ziekin i malsawmna chu kan ruo a ni lo tiengin, hlo pet hai chun ran hai ta dingin, thlai hai chu mihriem ta dingin inmawng tir a lo tiengin, Lalpan a thilsiem tinreng hai ta dinga malsawmna lo buotsai ruotu hai ei nih. Ama zara hring le chang chau ei lo. Chuleiin chun ei fak a, ei dawn khawm hi Lalpa malsawm ra an ni ti hi ei theinghil naw nuom um tak zet a nih. Chu chu dam chu Jezebel a pasal Ahab le an nupain hre lo derin, Pathien hring Pathien tak chu nghatsanin, Baal pathien ngei chu ram chawmtu, thlai le thil ra hai insuotu pathien an tia mipui an lo ṭhuoi kawi a, milim hmaa an tluk lutna kha an thaw suol lien tak Pathien lunginsenna an tuok phana a nih. Karmel tlanga Elija hmanga mei vana inthoka a hung tla khan, chang 38, Lalhai Pakhatna bung 18 a khan, Lalpa hi a lo nih Pathien chu tiin, Israel mipui hai, kha lai hmuna hung ve hai po po kha en unla, hnuoi sikin, hnuoi sikin, Lalpa hi a lo nih, Pathien tak chu Baal hi a lo ni naw ni ti kha insira poi tiin Pathien kuom tieng an kir nawk a nih. Chu chu Pathien kuom tienga an kir nawk ruol ruol a, Lalpa hi Pathien ngei chu a lo ni tia Pathien hmaa kuna an lo, an insurrender-na khan, sawt naw tea Lalpa malsawmna van ruotuiin a hnawt zui a nih. Chuleiin chun ei nuna Lalpa hi Pathien a nih ti hi ei nei hin a kop lien taka ei chel ngir zing hi a poimaw tak zet a nih. Israel lal Ahab sunghaiin, Israel mipui hai lo ṭhuoi kawina Baal pathien, a lem hai siemin thing hai, lung hai kerin chibai lo bukin, Pathien laka thil suol lien tak lo thaw hai sien la khawm, Pathien lunginsietna chun a kuom tienga an kir khan Lalpan hnuoi kha mal a sawm nawk a nih. Vawisun hin eini hun dawng mek a hin Baal pathien chu hmu theiin a lem kerin lo van ngir kher naw inla khawm, hieng hai hi mi sukhlimtu mal mi sawmtu an ni tia ei hnawt hai po po, duamna hai dam, milim pathien biekna a ni a lo ti a Bible-in. Baal hmaa ei lo kunna chu sum le pai dam, Pathien ṭhang loa ropuina dam, Pathien ṭhang loa inlangsan nuomna dam, Pathien ṭhang loa hlawtlingna hai dam, hieng hai hi kan thaw suok kan ni keini hratna tia chapona dam, duamna hai po po hi vawisun hin a taka hmu theiin milim ker naw inla khawm, Baal pathien hmaa ei lo kun vena ang zing a lo ni ta ti hi ei inhriet suok pei a poimaw a nih. Chuleiin chun khang po po Baal pathien an hnawtna khan malsawmna pakhat khawm an hnawt dawk naw a, an inhnawt dawk chu ṭam le phing ṭam dangchar thina kha po kha, Pathien ṭhang loa an inhnawt dawk chu khang hai kha an nih. Amiruokchu Pathien kut an lang charin ruo malsawmna a hunga hnuoiin ra ṭha an suoa fak ding dawn ding a pieng a nih. Vawisun hin ama zara ei hring ei chang hi a lunginsietna malsawmna thil vawng a nih ti hi ei hriet a, Pathien hi chungnung tak le ropui taka ei sie a, ama ṭhang loa ei tlanna thil a um a ni chun chuong chu thil hlawk pakhat khawm a um naw ni ti hi ei hriet thar nuom a nih. Leiin chun Elija in huoisen taka Ahab kuoma, Lalpa hringna salin hi ka hril a nih. Huoisen takin ṭi thawkna nei lovin, lal ieng anga lien khawm ni raw se, Baal pathien hi biek leiin, hi ram sunga hin Baal hi ruotui, khawmuol, tuihnar siemtu, fak ding ṭha petu a i ngai Baal pathien hi a ni naw zie hi i hriet theina dingin vawisuna inthokin ruo hrim hrim hi ram sunga hin a tla ta naw ding a nih, daidaw khawm a tla ta naw ding. Chu chun Pathien tak hi Lalpa a nih ti hung hre tang i ti, ti kha warning a nih. Vawisunin harsatna dam, beidongna dam ei tuok chang hin, Pathien tak hi Pathien a nih, Lalpa hi Pathien a nih ti hi ei inhmu suok theina dinga, ei har suok theina dinga, Pathien mi biekna le Pathien mi kona thil tam tak um hlak a tih. Chuong hai chu ei ngaiven hlak nuom um tak zet a nih. Pathien thu naw an ruo sur naw a, Pathien thu naw an hnuoiin fak ding ṭha an suo naw a nih. Leiin chun Baal pathiena inthokin mipuihai chu kirin, nang ngei hi Pathien tak i nih tiin Pathien kuom tieng chibai buka an kir khan Lalpan mal a sawmin an ram a sukdam nawk a nih. Chu chu vawisun hin ei ram damna dam, ei insung le ei hnam damna hi Lalpa a nih ti hi ei hriet tlat nuom a nih. Lalpan thu um mi sawm pek raw seh.